Allora, la notti, comu cuperta nìura arraccamata di stiddi, cummogghia la chianotta 'i Vicari. La luna fa lùciri l'oru di li ristucci dû furmentu. Lu vinticeddu accarizza li me pinsera. Mentri dòrminu li vàutri e l'àrvuli pàrlanu araciu cu li gridda e li cicali. Nta sta nuttata ca li ziti si prumèttunu suspiri pi l'eternu e li pueti sdurrìcanu di la sicca terra palori assammarati di chiantu d'amuri, iu sentu lu me sangu vùgghiri di gioia. Lu munnu pari anticchia cchiù sinceru, e parrari di paci non è questioni forti. Accussì m'abbrazzu li me figghia, ci vasu leggiu 'a frunti e ci cuntu fàvuli antichi, storii senza tempu, unni li principi si maritanu li puvureddi, unni lu tintu aggiarnìa e triunfa lu giustu. Il commento alla poesia ho avuto l'onore di farlo io. Nelle notti d'agosto d'un tempo ormai lontano, i contadini, quando l'annata era stata buona e nei cameroni c'era il frumento, sognavano di farina e di pane ed erano contenti. Anche Nuttata d'austu del poeta Francesco Ferrante è un sognare, ma ad occhi aperti, sognare la pace, la fratellanza e la giustizia sociale, mentre canta la natura e l'amore filiale commuove.